Qanqernaurtukuk. Ii-i, tua-i imumi cumigyagutellemni-llu wiinga ellangamta tua-i maaten ellangukut tamakut-llu augum ava-i qanrutkellri aiparma niiskengaqluki. Taugaam tang tua-i wangkutni ayagyuani tua-i alingnaqluteng tamakut Kass'aqarraat. Qavcin tua-i Kass'at tangerqalaqeput. Tangelguyugnaunaki. Caqapkacagaqamta tekitellrianek Kass'anek tangerqaqluta. Tamakut tamaa-i. Tua-i-ll' piqerluteng maani yaani Anuuraami uitaluta elitnaurvingluteng maani. Takuk'acagamteni elitnaurvingluteng, ayumian elitnaungluteng. Tua-i-llu tua-i elitnauryassaagyaaqellriakut, tamakut angayuqamta aren qunukekacaarluta. Angurrluk' elitnauryaasqevkenata. Tamakut camek tua-i akusrarrnarqellriamek ayagnirniluki. Maa-i tua-i ungacautnguniluki tamakut elitnaurviit. Alingnaqkacagarluteng tua-i tuani pillemteni. Aqvangatkut elitnauryaryaaqerraarlua wii. Tautserugtuli toru paqqartaaqqaralu. Wait, tauna igtuq. Aipaqlian? Qastussiyaallemta pillia? Tua-i-llu elitnauryaryaaqerraarluta uitasqengatkut uterrluta tua-i. Makut-wa tua-i qanerturalriit, makut-gguq elitnaurviit arenqiatut. Avani tua-i iqugglungqertut akusrartut. Usviiruciiqut-gguq avani yaaqvaarni tua-i callerkameggnek umyuarteqenrirluteng mat'umek waten akusrarutnek taitengkata tua-i. Tua-i elitnaurpek'nata makut taugaam ayagyuarluut tua-i irniaput-llu elitnaungluteng. Cat nallunringluki tua-i igautaqluta-llu. Tamakut tamaa-i Kass'at tuaten, qaillun-llu Kass'anek nangciksailnganateng. Taugaam tamakut angalkut-llu caliarit tamakut tuaten ayuqellruluteng. Anglanitekluki tamakut piaqluki yuut umyuarrliqngameng tua-i. Man'a-w' call' akuliitni qanruyuterugaita, imkut qanrucestemta akuliitni piyulria qanruyutem tua-i ilakluku ciknayaraq-gguq man'a. Yuk-gguq elluarrluni-llu yuungnaqu'urlulria ciknakluku imna angalkum ciknatarlim pinrillugcetaarluku picuirucetaqluku wall' tukuuyulallrat man'a navgaqluku elluarrluteng yuuqataryaaqellret. Umyuarrliqluteng tamakut cakneq. Tua-i-llu cali qanruyutet makut. Ilameng-gguq akuliitni ik'ikengraitkut, tua-i qessamkaukluta-ll' ayagyuarlurni nasaurlulle'rni maani. Unugmi-llu anairucarallruama-ll' wii, unugmi-llu tan'geriaqan anenermek taq'laama akeqnerrluggnauraatnga makut qessamkaukuma tua-i waten kaigastenguciqnilua. Picurlautek'larciqniluku-ll' tamana qessamkaulua pirraarlua ilanka wiinga ukut ayuqniam ugaani. Taugaam tua-i tuaten qanrutaqluta makut wani qanqegcaarautestemta. Ilamta akuliitni-ll' ellalkartevkenata, imuugaapiirtevkenata, murilkevlacagpek'nata, usviitevkenata ilamta akuliitni. Maktaqameng tua-i qanruqu'urnauraitkut, elpeci-ll' maa-i ayagyuani irniangekuvci-gguq, irniarci-gguq mikelnguungalnge'rmi, wall' pilukuvceńi camek inerququvciu, kitak' at' ilavet piqaqatgen qimagaqluki ingluliuteng. Atam-gguq cumikeyagatuut. Tua-i-gguq maa-i makut maa-i ciulirnemta makut tamana ellangeqarraallermeggni niitellerteng tua-i pikluku tua-i. Maa-i tua-i tamana umyuaqaqamku qunukelallrat-llu tamana akusrarciqniluki avani qitevcuilama-llu qitevtellrit-llu niicuilamki umyuaqluki. Irniangamegnuk-ll' aipangamegnuk aipaput kenekluki pisqessaaqaqluki, uiput cumikluki, allaliuqsaunata-llu. Uimta-llu nalluatni arnaurlulriani wangkuta ayagallerkartuyarrluta, kiituani-gguq taum uimta pikenrilkiinek qingangaqluta-gguq. Imkut maaten tamaani ellangeqarraallemteńi qanrutaqamegtekut ikiukacagarluku ca ikuggluku qanrutnauraitkut. Tangvagluta-ll' piaqatkut waten umyuarteqsaaqnaurtukut wangkuta niicugnilriani. Aling ik'um-am cunaw' nallunrilkiikut. Tangellrukiikut. Tuar tang nallunritkacagarluta ilumun tangellruluta pilaqaitkut. Cunaw' tamakut qanruciyupialriit ircaqurteng cairluku ellait atullmeggnek assirluki yuk agesqelluku qanruturlularyaaqellinikaitkut. Irniaurluput-llu waten makut irniaqsagutaqamteki angurrluk tua-i agutevkenaki, tass'uqluki-ll' enenun allanun ceńirtaaruqu'urtevkenaki. Atam-gguq asriurturlurniartut. Ikiurlullrat man'a arrsaurlullerput ilalqerluku-gguq atam. Aanaulriami wani enem nayurtiini, una-wa-gguq aatavut ayagalria pikangengnaqluta, pitarra'urlui-gguq tekitaqan quyatekluki ciuniurluki arnaulriani. Wall' akirrarmek unangekan qenngevkenata wangkuta arnani taqmakegciyugluta wall' camek cap'akiqegciyugluta. Aturaqegciamta-gguq tua-i pikarciaritnek maa-i nangerngiimta. Tamakut-gguq navguutekait taum aipamteńun tamakut unangkengarait, uirlumta unangkengarait. Munarulluki-gguq munarcallrani tauna aipa'urlurput uqiskirluki. Tamakut tamaa-i anglanitekevkenaki-gguq. Akingutaurlui tegulerulluta ayagpek'nata. Avani-ll' ayainanemteńi canun akusrarnarqelrianun tekiskumta wall' mer'aluta wall' canun. Inerqurluta tua-i tamalkuitnek tamakunek aarnarqelrianek, irniamta-ll' takuatni tuaten ayuqesqevkenata. Alerquaciqaput-gguq. Cunaw' imna anguyagteńun ayagangaqameng tan'gaurlurugaungameng-ll' irniapuk tua-i umyuaq una navgurluku yuungaqluta mer'ayullermegteggun maaggun. Tua-i tuaten taugaam ilalqerpek'nani yuk yuurluqili mat'um nalliini. Tamana-llu tamaa-i akerrneqlugutek'lallrat, akusrangkumta-gguq tamakut angayuqamta qanrutestemta ciulirnemta qanrutaqamegtekut, akusrangkumta-gguq camek elpek'ngaarulluta, qanrutestevut cumikenrirluku alerquastevut, elluarrluta yuusqelluta aviranaunata ilamta akuliitni. Taugaam-gguq assirluta tangniqluta enemteńi aqumluta. Enevut-gguq uitanqegcinarqeniartuq. Allaneruaraam-llu nanikualriim itervikekakut uitanqegcivkangnaqluku, im'uvkenata akusrartevkenata yuukumta. Tua-i tuaten qanraqata piyugyaaqengramta amta-llu tua-i iliini canun tekitengaqluta tua-i assiryugyaaqellerput man'a ukatairluku. Makut-llu maa-i waten makutgun qanruciarkanek kepqengata ayagyuat makut wani kinguqliput maa-i mat'um nalliini yuut amlleriameng Alerquutmek niicungata, tamana tang tua-i capeqelaqeka. Angliriluta tua-i waten niicugniarkauyaaqekput qanruyutiit elluarrluku. Imkut ak'a ayagnengellruyaaqngata ggun KYUK-kun qanelriit, imkut arnat-llu alerquagiluteng. Tamakut-llu tamaa-i arnat uingit tuar caunrilkellermegteggun ciisqurrilitaqluki tamaaggun. Ayuqenrilngurnek-llu irniangeksaunata, uirlurput-wa una nakmiillarput. Aipamta-gguq taugaam tamakunek irniarinek irniarluta, canek allatarnek ilayuunaki. Tangniqpiarluteng-gguq. Aren ayuqniarluryaaqnaurtua, aling arenqiapaa-ll'. Waniw' tua-i nallumteni-ll' tua-i tayima tua-i qingircetnayukluta. Ayagyuarluta-ll' qingircetlerkaq tua-i alingnaqkacagarluni, mikelngurmek-ll' alairillerpuk. Atailnguut tallurnaqkacagarluteng-gguq. Inerquutngullruyaaqluni. Maa-i tamatuullinilria akusrangllerkaatnek qanlallrat imkut augkut ciuliamta. Tamana tamaa-i alerquuterpaksaaqekiit maa-i. Maa-i makut tua-i Kass'at maa-i assipiat. Aling niitniqpiat. Ungaqtarnaqpiat Kass'at. Tangvagaqamta tangercetaanek tangvagaqamta canek-llu augkut inerciigalnguut arnat-llu kap'urluraqaceteng qaillurayak elli'irrnaurtut. Unaqsaqerrluteng camek tua-i tuar tang eyautairtelalriit wangni. Cam im' inerciigalnguum tekiskateng tua-i piningnaqluteng pisciigaciiqnganateng. Inerquutnek makut wani assiitellriit atuqsaileng'erpeciki ayagyuani. Maligqurassiyaagpek'naki Kass'at makut pisqutait canek tua-i makut puyurtull'e'rnek-llu canek pinglarniitki iqugglugningqenilaitkit tamakut. Tamakut atuqsailengraata. Waten taugaam yuuqallerput tang tua-i ikgetlinilria. Una wani ayagyuallerput, ellangellerput canimelngat'laryaaqellria, amta-ll' waten pinialiluta carpagciigaliluta. Taumek mulngakluci tua-i tamakut assiitellriit maligtevkenaki, cavvliurluci yuungnaqluci akingengnaqluci pikuvci tengruluci quyanarqekaca'arciquci. Akingutci taugaam tua-i elpecenun nevcenun-llu aturluki, ikayuutekelluarluki. Wiinga-ll' tua-i waniwa qitevvneq-llu nalluamku, qaill' ucuryagutakevkenaku atuyuilamku tua-i. Pisqeqapigtaqatnga taugaam ik'um-ll' aiparma maliklua camek, maligglua camek tua-i tegutaqlua una-kiq qaill' tunllerkaa nalluk'acagaamku. Quyanaqkacagarluni tua-i quyaaqlua nallucimnek uitanqegcilua uitalaama. Imkut tua-i carrarmek qanlaata tangvak'ngapuk, tayim' amlleriyaaqellilriit-llu qanelpuk. Waten-qaa pitakumegnuk amlleriksaitut tayima qanrumallerpuk ava-i? Tua-i? Tua-i waten pitayugyaaqelrianga.